Muqlàng rvgaq vkàngpè vpèá, yadv́ng pv̀n nø zitnøt rv́lnøt v̄l rì nvng gvcat paqzí v̄l rì taqkèní nàí èmáò nø, cv̀ngshvr cèrì svng lè dvtan daqà rvtnø, ngà nø nà svng oqá wv̄nge. Wedøni laqí vpèá, pawalv́m wani yadøni ílv́m nø nà nvmvr taq vtoq vmanshì we ni í daqì, wa nø Yesuí cø̀nò mungkà Mate lèga 11 tut 25 cì kèní 27 cì yv́ng nøngmaq tá lúnshì we tvrà v̄le. Nøngmaq tiqkvtkvt zilvng rérì paqzí tiqpv̀npv̀n cv̄nshì we rvtø̀, gita paqzírì í we cv̄nshì we rvtø̀ taq, dìndán di we rvtø̀ taq nøngmaq nø shvrapè mv́rdv̀mø shvni mvsháò vsvng dø nikchaq we taqkèní paqzí kaq cv̄nshìe wa í nìnø, shvrapèí gø jø̀ngjǿng shvngøt ò nø, shvlá dø shvngøt ò nø paqzí gø lónò tvrà v̄le. Inìgø wedø paqzí cv̄nshì we rvtø̀ taq nøngmaq nø nøt dvshv́ngshì we tvrà taqkèní jèsháò vsvng dø dvshv́ngshìe í nìnø, shvrapèí gø nøngmaq kaq jø̀ngjǿng shvngøt ò tvrà mv-vl nø mvneshì nø, paqzí gø jø̀ngjǿng mvlúnshì we tvrà rì v̄le. Shvrapèó chuqyún chet a ngí sháe, yúwet chet paqzírì gø nøngmaq kaq shvngøt mvneshì mvlúnò wamé kaq dvdv̀m lúnshìe. Wedøni tiqdvchá Yesu mv́rdv̀mø gvray kaq gø nøngmaq wedø íe. Gvray mv́rdv̀mø gø nøngmaq vkàngpèó nøt, cíngnøt rv́lnøt shvngbe kaq ngàí nø shángò wa we dvshv́ngshì we nøt rø̀m taqkèní nøngmaq cúnshìe í nìnø, jø̀ngjǿng gvrayí nøngmaq gø dvtan mvyǿò we, luqwet chet rì angó, cíngnøt rv́lnøt rì angó, nøt rì kaq nøngmaq jø̀ngjǿng shá mvlúnshì wamé kaq nøngmaq dvdv̀m lúnshìe. Inìgø gvray mv́rdv̀mø nøngmaq nø dv́m vtv̄ng we vsvng rì í rvtnø, nikchaq chín, sik nvlung yutá pyùcìn chín taqkèní nøngmaq cúnshìe wa í nìnø, wedø taqkèní júrøtshì cúnshìe wa í nìnø, gvrayí nø a ngí dvtan mvyǿò tvrà, cíngnøt rv́lnøt rì angó, nøt rì kaq gø nøngmaq kaq dvtanò tvrà v̄le wamé kaq nøngmaq dvdv̀m lúnshìe. Wervtnø cíngnøt rv́lnøt v̄l rì, gvcat paqzí v̄l rì taqkèní nàí nø èmáò wa nø Yesuí cø̀nò tvrà íe. Inìgø cv̀ngshvr cèrì svng lè dvtanò wa nø Yesuí wedø cø̀nò tvrà íe. Wervtnø Yesuí gø angó lv̀mboqrì kaq cà nò rvtø̀ taq, cíngnøt rv́lnøt téwà vdá we, gvcat paqzí téwà vdá we rì kaq cà nò mìí nø, angmaqó dvciq yv̀ng, sik nvlung yutá pyùcìn we vsvng rì, ngà vkwì we vsvng rì, wedø í we vsvng rì kaq Yesuí cà nò nø, gvrayó paqzí, cíngnøt rv́lnøt paqzí nø, gvrayó nøt kaq angmaq kaq dvtanò tvrà íe wamé kaq nøngmaq dvdv̀m lúnshìe. Wervtnø nøngmaq gø gvray mv́rdv̀mø cúnshì we rvtø̀ nø, cv̀mré tiq gǿ dø nøngmaq nø, sik nvlung yutá pyùcìn we, nikchaq we taqkèní cúnshì nø júrøtshìe í nìnø, gvrayí dvtan mvyǿò we, ring vtv̄ng we rì kaq gø nøngmaq shá lúnshìe. Nøngmaq kaq gvrayí nø dvtanlv́m íe wamé kaq yamung kaq taqkèní dvdv̀m lúnshìe. Shvngbe kaq oqà